دا ریڈیو ریگستان، ابابدود بڈوڈہ خان خاص خبر دے بنے۔ واہ۔ مغربی مصر کی پاکستان سوراب ٹی دے نا جم بلوچستان نا چیف سیکرٹری ملنگ صاحب۔ واہ۔ درو دے نا 6:30 بجا تسو گوگڑاس لوڈ کرے۔ واہ۔ 55 ٹن جدک نا درسم، 607 ٹن سرگو نا خروٹ دافتے تحصیل غڑپ کے روانہ کرے۔ واہ۔ واہ۔ پود ئنا شم ئنا زی آ مسہ گاوان نا نر کریر، چار تازی گلو ٹھندا مال ئے لٹ پل کریر۔ واہ جی واہ۔ آغا نصر الدین گاڈی سوز کے پرک ئسے آ سوار مس، تحصیل غڑپ پہ اطلاع کرے۔ واہ۔ ٹھندا مال ئنا زی آ بالکل کارنوائی لگا۔ واہ۔ خضدار نا شار ٹی مسہ پنجابی چار بخال مسہ پاو ہلار ئسے جنگ لگا۔ اباڑے۔ اوفتا نیام جی ہیلٹ ئس مسنے، ہیلٹ ئنا پر ئس ٹپی مسنے، سر جنگل مارا پنہ علاج مس۔ واہ واہ۔ بھلو نقصان۔ کیرتر پرین نا سنا جل کھنڈ خس، کھنڈ خلکس، کھنڈ ئٹی بس ماڈو نا بخال ئس پیشاب کرے، کھنڈ بند مس، کینہ نا ہچو ضرورت الو۔ واہ۔ اسہ بس ئس نوشکے آن پیشتما کوئٹہ نا سفر کے، اوٹی سرند آ ماما پٹھان ئس سوار ئس۔ ماما پٹھان نا ناسی ٹی کم سے کم 18 ٹن ناسن ئس۔ واہ۔ لکھ پاس نا موڑ ئسے آن ماما نا ناسی جیب آن تہ دورہ خل، بس ئے کلٹی کرے، 16 بندغ ٹپی مسر، 18 بندغ کھسکر۔ کوئٹہ ٹی ناسہ نا بمباری شروع مس، ایلو مخلوق نرا اسہ ماما پٹھان ئس سلپ کرے تما پائے چش غواڑے۔ بہادر و براہوئی ئس کاوڑ کرے، ہلک گٹ ٹی تہ خلک تہ ڈغار آ پائے اف کیوہ داڑے۔ داڑے، واہ، زبردست۔ بولان نا ریل ہچ آتے خنانے، سواری تینے بٹینے، جند تہ لاپتہ ءِ۔ دشت گوران نا مورینک آک ہڑتال کرینو، حکومت برائے مہربانی کہ ننے بجلی ایتے، بجلی تفک ننا نوکری استعفی ایتے۔ اوڑے۔ ہندن کوہک نا پورٹ آک ہڑتال کرینو، حکومت برائے مہربانی کہ ننے پتلون کے تے پتلون تفک ننا نوکری استعفی ءِ۔ اسہ جہاز اس حیدرآباد آن پیشتما کراچی نا دورہ کے، اسہ جہاز اس کراچی آن پیشتما حیدرآباد نا دورہ کے سیم شاخ نا زی آ ہندا ہیل جہاز ٹکر کننو، ٹکر نا وجہ آن ہیل ئنا پر ئس ٹپی مسنے۔ پاڑے۔ جہاز کلٹی کنگنے، مسہ لاش اوڑان تمانو، 16 لاش اوٹی پسا انگانو۔ واہ۔ اسہ ہیلٹ اس تینا ٹولی تو حملہ کرینے، کراچی ٹی حلوائی و دکان اسے ٹی دکان نا مالک ءِ بالکل جواب کرینے۔ واہ۔ جہاز آک ہیلی کاپٹر آک ہندا ہیلٹ ئنا کاٹم آ جاری ئسر، دادے ہلنگ کتنو، دانا دو آن سخت فریشان ءُ۔ واہ۔ واہ۔ کشمکش نا بادشاہ مسٹر لباڑ خان ہمت کرے، چائنا نا 18 ٹریکٹر بٹنگا ہندا کرخ ئنا گتے ٹی جنگلی و مشک ئس کھسکنے تمانے، کسر ئے بند کرینے، مخلوق بھاز فریشان ءِ۔ اوہ۔ کشمکش نا بادشاہ مسٹر لباڑ خان ہمت کرے، چائنا نا 18 ٹریکٹر بٹنگا، ہندا مشک ئے گھر کریر بٹین، مخلوق آزاد مس۔ اباڑے۔ پشی ئس ہلسے دودیفے، پشی بھلا کلپورہ نا دامون نا کیرغ آن پہا، بھلا کلپورہ بہادری نا وجہ آن بش مس تما تسینگا۔ اباڑے۔ واہ۔ خضدار نا ملا ککڑ ملا شوق مسئلہ سے نا زی آ جنگ جنگ لگا۔ لگا۔ نن ئنا 1 بجہ آن دے ئنا 2 بجہ اسکا ٹکری ہنگ رئیس سوشی اوفتا فیصلہ ءِ کرینے۔ واہ۔ ملا ککڑ ئے مجرم کرینے کہ نی بے وضو آن بانگ تسنے۔ ہر بوئی نا مش آن کرہ ئس ڈھیرانے، ملا مونگی اونا یاسین ئے خواننگ ٹی پین، واہ۔ ہچ دنیا نا خبر اف تہ نو ساعت خلنگ ٹی۔ واہ، واہ، واہ۔ خضدار اینو پگہ ترقی کرینے، اوٹی ہاں۔ اسہ گاڈی ئس جوڑ مسنے۔ ہاں۔ انجن ترے بیش ئسے، گیئر ترے لٹ ئسے، ہاں۔ اسٹرنگ ترے چمڑا سے، ڈرائیور ترے ساگو بندغ ئسے، براہوئی ٹی جئی آ حوالہ خلاص مس۔ واہ، صحیح، واہ، واہ، واہ۔ واہ، زبردست، واہ، زبردست۔ ماشاءاللہ۔